Bix a beel, doña Flora? Chan uts. Ba'ax ka meetik? Tin xit'ik le waaja', tin pak'ach. Ba'axten túun táan a pak'ach? Ten túun mina'an waaj ti'al manbil, máan le huracán wayo'. Ma'alob túun. Ta'aytak u ts'o'oko'? Ta'aytak, ma' ya'ab bin. Ma'alob túun. Nika'ach túun jaana'? Nika'aj, mu xáanta. Jach ma'alob. Táan xit'ik túun le waajo'? Ma'alob, jach jach wóolis u jóok'ol. Je'elo', tun pak'ach doña Flora. Je'ela', bix te ch'emil? Jach ma'alob. Ko'one'ex ilik máax más yaan te'ela'. Ba'ax ka meetik, atan? Tin jo'osik jaana'. Ma'alob. Ba'ax túun kan a jaantej? Bistec. Bistec, ma'alob. Ts'u máan le iik'o'? Okey, ts'u máan. Jach ma'alob túun. Pero tene' jo'oljeak tin beetaj jaana'. U yeba'alo'. Pero tun pak'ach, pero le gaso' tun xu'upul, mix tun u chokokíinsik ma'alob. A xamach. In xamach. Ma'alob túun. Pues je'elo', láak'e'ex, ts'o'ok a wilike'ex. Nika'aj úuch u jaana' túun bejla'a, ts'u máan le iik'o'.